जणी टेम पे बीमार रे। अच्छा। कोई लेडीज वो या आदमी वो न, तो उमर वई जा न बीमार रे। तो वी हाउ रेगा नी, बोलेगा नी, अतरे हमीचार लेवा वाते बहुत कम आवे। हमी के तो हमीचार लेवा ज नी आवेगा। ने अगर अस्पताल में भर्ती तो छुट्टी वई जागा न फिर मली आवांगा, काम भी घणो। बात तो सही है। ने वणा छुट्टी करे ने लावेगा घरे, ने हमीचार लेवा जागा तो मेरे जाए ने तो साणा वई ने केगा के, "मु ओळखाण में आई?" मु आई ओळखाण में? कोण हूँ मु? छोटी बच्ची हो क्या? अरे भाई, वी ओळखी रेता वणी टेम पे तो थी मलवा ही नी आया, हमीचार लेवा नी आया। अब मनक थोड़ो बोले ही नी रियो, ओळखा ही नी रिया, तो कई रिया, "मु ओळखाण में आई? मु ओळखाण में आई?" तो आप कई त्रिलोकी का नाथ कोनी, जो थी ओळखाण में आओगा। प्यारी समझ गई। अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या? हाजा हुरा आदमी ने ये बाया बीमार कर दे। कैसा लगा मेरा मजाक? वो बीमार रेगा नी, वण के मेरे टोलो को टोलो वई ने बई जागा न फिर बातां करेगा। ओ भाई, वणा के इतर वयो तो, तो वणा के तो कणा क्या लैया था, कणा के अहमदाबाद लैया था। ने दूसरी के वो अहमदाबाद भी हाउ ज हो न, वहाँ वडोदरा में हो न बढ़िया इलाज। अपने भी, मारे पड़ोसी में एक लैया वडोदरा, असो कई भी तो बीमारी सही ज वई गया। हाँ, हाँ भाई। अरे, अपने इंदौर भी हाउ है, बढ़िया। अरे, इंदौर रेवा दो, उज्जैन लई जाओ। हाँ, मतलब, कुल मिले ने एक की नी चालनी। बात तो सही है। ने वो हाजो आदमी बीमार वई जा। वो भाई, वो तो वणके तो इतर वई। वो बाप वणके तो इतर नड़िया मिलियो ना, इतर इतर कर्यो। अरे, उन्हें हाजा आदमी ने का बीमार करो का है? हैं? तो उन्हें भगवान का नाम लेवा दो, स्वर्ग की प्राप्ति होई जागा। कुल मलई ने बात या है दादा, यो चाली रो है कलयुग। और कलयुग में लोग मतलबी वैया है, बिल्कुल मतलबी वैया है। आप पे वेगा तो पूछेगा, ने नी वेगा नी तो मुंडो पलटे निकली जाए लोग। हाँ, पग पग पे चुगली करवा वाला बैठा है, पग पग पे जलवा वाला बैठा है। आय की बात वही करवाते बैठा है। जमानो कुल मलई ने हड़पड़ वयो है, तो ध्यान राखजो, फालतू कण को विश्वास अणी जमाना में करनो कोनी। हाँ, असा लोग वैया है, थोड़ा बहुत पया आया का अतरो अहंकार करेगा नी, के पूछो मती। हाँ, अरे दादा, थोड़ो ध्यान राख लो, अणी जिंदगी में कई लईने नी आया थी, ने कई लईने नी आया, चड्डी बनियान भी न्याज राखी लेगा। ये लक्स कोजी ने कसी भी बनियान ने चड्डी आए नी, ये न्याज राख लेगा। यार, बात तो सही बोल रहा है, हकीकत में चड्डी बनियान उड़ जाएगी यार। न्याज रई जागा, ने वहाँ लई जावांगा ने आखिरी में बालवा, तो वहाँ केगा कई ताको नी रेणो चीजे रहने के हाथ में। हाँ, तो थी अणी पैसा पे घमंड करनो भूली जाओ यार थी। सही कही रह्यो हूँ, मु हकीकत बात कही रह्यो हूँ। ने कणी ने दुख दीजो मती। अच्छा। ध्यान राखजो, कणी ने फोड़ा पाड़जो मती, कणी गरीब ने। नी तो तमार सोगन अंत समय बुरो है। जैसा करोगे वैसा पाओगे। कलयुग चल रहा है भैया, तुम जिसके साथ गलत करोगे तुम्हारे साथ भी गलत हो जाएगा। बात तो सही है। तमार सोगन। जय राम जी। तो चैनल सब्सक्राइब जरूर करजो, बेल आइकन की घंटी दबाणो भूलजो मती। तमार सोगन। प्लीज सब्सक्राइब, सब्सक्राइब।